Мендвт, күндтә телехәләһәчнр, тана оньгт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвран тусхаҗанавидн. Студьд көтлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмг Таңһч IT халхар делгрүлхдән белн бәәхиг 350 шаху күн хурсн цифровой эрдмин форум үзүлв. Өдгә цагт Хальмг Таңһчин әмтнд регионас холд одл уга цифровой сурһуль дасх арһ бәәнә. Баһчудт дамшлт өгх компаньс болн орм бәәнә. IT отрасльд өдгә цагт йир сән дөң күргҗәнә. Әрәсән президент Владимир Путин иим компаньсин льгот икдүлҗәх йоснд һар тәвв. Региона девсңд бидн алвна халхар бас нөкд болҗанавидн, эн туст көдлмш кегдҗәнә. Цифровой экономикд эврә эрдмчнр кергтә гиҗ Хальмгин Толһач зәңглв. Таңһчин һардач Бембә Чужаевиг Хальмгин суңһврин комиссин һардачд шинәс шүүҗ авснд йөрәв. Региона суңһврин комиссин шин гешүд нег дууһар эн күүг дөңнв. Бембә Сергеевичин һардврт күцәгдҗәх сән көдлмшиг федеральн девсңд бас темдглсмн. Мана суңһврин комиссин көдлмшиг сәәнәр үнлснд цутхлң комиссин ахлач Элла Памфиловад ханлт өргҗәнәв гисн тоолврарн Бату Хасиков хувалцв. Урднь ЦИК-ин һардач региона суңһврин комиссин һардачин цолд Бембә Чужаевиг орулх тоолвран медүлсмн. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. 2022-гч җилин мөчн сарин эргцд җилин инфляц баһрҗ 16 процент тогтав. Эн бәәдлин учр дунд хот-хоолын эд-таврмуд то өссн, арслң мөңгн батрсн болн хулд кедг бәәдл баһрсн учр болв. Тер дунд тәрә-темс икдсн учр зааҗ болҗана. Энүнд эврә нилчән давсн җиллә дүңцүлхлә, Әрәсән өмн үзгт тогтсн сән теңгрин бәәдл болв. Боднцгин, лувңгин, цунгин үнн кимдрв. Мәңгрснә болн хавстна үнн бас өссндән баһрв. Адамчин үнн бас баһрв. Энүнд талдан орн-нутгудас ирҗәх эд-таврин аһу болн түләмҗд урһҗах адамчин то өссн бәәдл дөң болв. Һазадын ордудар хулддг буудяг баһрулһн болн производствд мөңг йилһлһн үүрмг болһнд арһлачнр һару баһрулв. Арслң мөңгн батрсн бәәдл, үс болн үсн зүүтә эдл-уш кедг арһлачнрин һазадын орнас авдг тоотын һару бас баһрулв. Дәкәд болхла хулд келһн баһрсн бәәдл үннә өслт баһрулҗана. Тиигәд мөчн сарла җилин эргцд һуйр, үснә зүүтә эд-тавр икәр үнтәрсн уга. Дәкәд болхла хот-хол биш эд-таврин үнн өскдән бас баһрв. Энүнд арслң мөңгн батрсн болн моһа сарин хөөн иим эд-таврмуд хулдҗ авхд бәәдл баһрсн учр зааҗ болҗана. Хальмг Таңһчар үүлддг Росреестрин заллт 2022-гч җилин түрүн әңгин аш диглв. Эн кемин эргцд 16000 һар эрлһс орҗ ирв. Дәкәд болхла 7500 һазрин участкс, 3500 һар герин зөв болн 212 тосхлтын хүвд орсн то авгдв. Ведомствин һардач Дольган Буватинов ипотекиг нег өдр Росреестрин тоод авдг төсвд салу оньг тусхав. Ик-Буурла района «Байрта» бичкдүдин садикт зураһар зуна цагла давдг косметическ ясвр багмудын болн унтдг өрәст давулгдҗана. Черүдт хаҗуд бәәх һазр ясрулһна көдлмш бәәнә. Дәкәд болхла дошкольн әңгд методикин көдлмш цааранднь давулгдҗана. Эн өдр бичкдүдин садикт күс дундур наснас авн 6 нас күрсн бичкдүдәс тогтсн зурһан багмуд көдлҗәнә. Һардач Замира Кичиковна келсәр, материальн-техническ халхар сад күцц теткгдв. Зуна кем бичкдүд амрдг цаг гиҗ тоолгдна. Һарин бәрлдәнә клубд ирдг үйн наста сурһмҗлачнр теегүр кеер давулдг цергә белдврт одв. Тогтсн авъясар эн зуна үүлдвриг һарин бәрлдәнә Хальмг федерац, Хальмг Таңһчин десантникудын ниицән олна организацин дөңгәр бүрдәв. Тодрхаһар энүнә тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Үйн наста спортсмен Айлана Мучкаева 14-тә, 5 җил һар бәрлдәнә спортар соньмсҗана. Эн спортын клубд би шин нәәҗнр олҗ авув гиҗ күүкн келнә. Эн җилмүдин эргцд Айлана кесг таңһчин болн цуг Әрәсән марһаст орлцсмн. Тогтсн авъясар күцәгддг сурһулян пандемия болсн учрар 2 җилин эргцд завср авсмн. Өдгә цагт Роспотребнадзор цуг саглгч бәәдлиг зогсасн хөөн бичкдүд бийдән тустаһар цевр аһарт цаган давулҗ чадҗана. Эн саамд 5-таһас авн 17 нас күрсн клубин 40 сурһмҗлачнр орлцҗана. 4 хонгудын эргцд бичкдүд йиртмҗд бәәҗ, заңган батрулхмн. Эн цагин эргцд кеер бәәх баһчуд хамдан заквр күцәҗ, тавшлһна белдвр болн нань чигн тоот күцәҗ, ни-негн бәәдг дасхмн. Зуна лагерьт давулдг цаг баһчудын заңг, спортын урмд батрулна. Эдн чаңһ, тесмҗ, ямаран нег харшиг дааһад, күцлдән күргдг улс иргчдән төрскән харсҗ чаддг, һарин бәрлдәндән сән спортсменмүд болхмн. Аҗин Светлана, Кашрана Ноһан, Цуглина Владимир. «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.